E haray ɓay ko on woni ka communication, ko honɗum woni nelal mon ngal battane julde nden, e kadi fii kala faalaaɓe ɓaditaade on fii ƴakkugol teew, e kadi fii ɓe tawaaka? Ɓay eɗen anndi ɗo musidɓe men buy no gaa hara ɓe ɓaditaaki, kono association jiɗi ɓe jooɗaaka jokkere en, en alaa felude jamaa on. Kono onon, ɓay ko onon woni ka communication, laa anndi ko rôle mooɗon nodditugol jamaa on maa envoyugol message e jamaa on. Ko honɗum woni nulal mooɗon ngal e denndaangal faalaaɓe ƴakkude teew ɓe? Haray min ko min nata e jamaa on, e mi nuli yimɓe ɓen haray e ko ɓe aru, parce que ko si jooɗaama e fii e yewtaama, ƴakkaama, ñaamaama. Teew ƴakkaama. Teew ƴakkaama haa moƴƴi. Après noon si goɗɗum ngoo yewte. Parce que sa nani yimɓe jooɗike ɓe wowli, e ko reen ɗum heewi taw. Parce que teew ƴakkaama. E haray ko min tan yimɓe ɓen fof no invita yo ɓe aru. Heɓuɗo kala feere, kala chaque juldeere en organisay, haray kala heɓuɗo feere nder Italie ɗo, maa nder Europe fof, so heɓi feere aru, haray groupe Ƴakken Teew no ɗo. Awa, haray denndaangal musidɓe kala ko wontirɗon on nani, haray groupe Ƴakken Teew hino nodditi kala pullo Fuuta wiimi e hiihi, banu Adam faalaaɗo ƴakkude teew wonirɗa ka laalagal aduna. Haray ɓe Lodi ɓe, Lombardia, ɗum takko Milan ɗo, hiɓe nodditi. Kala faalaaɗo tawtude ka mojobere maɓɓe nde, fii tun anndugol, hiɗon mari page, si goɗɗo no faalaa on suivude tawtoya on, hiɗon waɗi déjà ka, hiɗon prévoit fii waɗugol ka on waɗaali taw? Alors, ko hewtiti ɗum ɗon faydi men waɗaali page. Ok. Ko no mi won ma haalirangol noon, groupe association amen ko neeɓaali ko min fuɗɗi, ko quatrième mois on ni. Ok. Mais meɗen fondi yaajingol. Meɗen fondi yaajingol. Min heɓoyay innde groupe on normalement. E kadi meɗen faala si yimɓe ɓen heɓi feere, wawɓe ɓen fof participugol e naatugol e muɗum. No ɗo no holirgol noon, no woni yahirgol noon, min ndaaroyay haa no min hewtiroyta e groupe janɗuɗi ɗin. Hara fof wonoya e ɓoggol gootol ngol. Bisimilla. Donc, min alaa fenndo ni page fii jaabagol lanndal maa ngal. Ok, yalla alaa. Jooni haray min onon wonɓe ndaarde ɓen, ɓay ko groupe Ƴakken Teew, min mi ari, mi ƴakki, mi walla ɓe haa ɓe heɓa page. Hara kala faalaaɗo naatde ka denndaangal maɓɓe, waaway naatde ara ƴakka teew. Haray vice-président, ko honɗum woni dernier mot mon on ɗo e ɗen waynodirde e muɗum? Ok, haray ko watti ɗum ɗon ko weltanagol jamaa yeru, heɓuɓe ƴetti tan fof, ƴetti fii konngol amen ngol, heɓi considération fii argol, fii futtugol amen ngol ɗo. Haray mi weltanike jamaa on fof, haray jokkere enɗan on no moƴƴi. Haray ko jamaa on geru ɓatto, jamaa on ƴakka teew taw, ɓa ko hori hori wo ko ɗum no peɗen ɗi baki. Ɗo ko ƴakkugol teew. A hiiri a weeru. Te selluka. Voilà. Donc, si tawi woni jamaa on ari ɗo, kan ƴakkete quand même. Ok. Voilà, haray ɗo men ɗumanni, ɗo men weltani jamaa yeru déplacé ɓen fof, woɗɗiiɓe ko ɓaddi, haray ɗo men weltanii ɓe fof. Ok. Haray jamaa on no noddita prochainement, haray kala man heɓuɗo feere fii mum, men ɗumannoy to wano wi'irɗon noon, walla men fii page on so manna men geray créa page on, hara men ɗumanno to. Nde men faala ɗumannaade on, men lansay message to, hara jamaa on yi'ay. Haray ko ɗum, haray ɗum, mi weltanii jamaa. Ok, haray onon kadi on weltanaama, ɓer ko wennuɗon men kon, ko ƴakkinɗon men teew on, men anndi groupe Ƴakken Teew no existe, groupe Ƴakken Teew ƴakkinay teew jamaa on. Haray albarka mooɗon noddital ngal, min on, mi hewtii, mi yi'ii teddungal ngal, mi weltike, mi weltorii, albarka, on weltanaama. Haray on jaaraama buy, mbiɗa weltanoo ko tawno. Ok, haray ko min wattata ɗon kadi, haray ko min eta enen jeune ɓe, enen wonɓe Europe ɗo, haray ko jamaa on ɓurto ɓattondirgol quoi, jokkay, haray ko ɗum nafata quoi, hara mo be wonaali koru am ɓe ɗum on quoi, en fait, haray nafata quoi, mi haray ko ɗum mi mari ko mi watta. Bisimilla, on faɗɗi e moƴƴude. Albarka mooɗon. Ok, haray on weltanaama. Yo Allah hokku baraaji ɗi. Annde no mi innirta noon, pular ngal ko fina faama faamina, kono nani a fini a faami a faamini ko si reen ɗum hewtu, ko si reen ɗum heewu. Jooni noon, on anndi noon pullo Fuuta no anndira dammi. Mo inni dammol noon inni ittoowo sadaka. Mo inni ittoowo sadaka, inni hirsoowo. Mo inni hirsoowo, inni juɗoowo, defa ƴakka teew. Jooni noon, Allah waɗi groupe Ƴakken Teew. Mojobere wiimi e hiihi denndaangal Ƴakken Teew. En arno ka maɓɓe. Onon haray miɗo yeli hitaande arayde, mi aroyay kadi. Min on mi ƴakki, mi haariiɗo. Kono sago annde no aroya kadi, haray en fottitay ɗo kadi, ƴakkiten en fof ka teew kadi. Fijen, jalen, feƴƴinen saayi, no mi wiirata noon. Pular ngal ko fina faama faamina en e saayi, si Allah jaɓi.